Teng hi laitak a cidam a i kimuh theih pen Pasian hong kem hi, ci Pasian tungah lungdam thu ko hi. I vekin a nuam takin a kimuh loh hangin leitung bup kisutua Zomite vai ding teng vaihawm khawm thei a i om pen, leitung thu hi ta leh, vantung thu hi ta leh, Topa Pasian sai lo om lo a, thu ngen tangtang, la sa tangtang a vaihawm pen, tunin keimah kuda in hong mukha kan un na vaihawm dan ka lungkim mahmah. Kei kipsak mawngmawng tu hi lo, Topa Pasian kipsak ding hi ci-in ah, kei kimuanna ni. Tua ban panin ah, hih bang nasepna pen a beisa kum sungin ah nainganzi tawh zong kisai in, Kalay myo ah ZNC in na na vaihawm in ah, tu ciang dong a tung nai lo, 21st century Panglong conference a kici pen hih bang a hi ding a kini, sawt vei lo in hong piang kha ding hi ci. Note in, eite in, hih vai ding pen leitung bup hih bang a tukhawm khawlkhawm a kikamkum thei a, i aw kiza a i sep ding pen ei a madawk a sem hi hang ci, ei le ei kiphatna hong pia in. Ka lungdam. Thugenna tomno hong neisak Pu Sian, Sian Thang tungah lungdam thu pulak hang. Tu-in ah panmun sanna thu pulakna telcing makaite tung panin ah i kim loh hangin i taka om theite tung pan ahi zongin, online pan a hong kihel theite tung pan ahi zongin ah, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna Executive Council member dinga telcing makai member thakte a om thei tengin ah, tu-in ah a banbanin ah thugenna hun i na sak ning.